Molandan mai wangpeng hajai taphei me wok chun pen metat tiabung ngaolan wangpa me Kefri me wangpeng 82 ngui bu piong ja de hüke phunge ngam bu toi lingbu jingne she. Aohi lingbu si si ba Nagaland Police ne ngohpu, Nagaland Police ne mengnang bu kahta ja hüke phunge ngam bu toi kang ling tam yangke siangke. Hüme men hei enu iya ampu ba hi kanding bu tüopa details a police lan ne mongla publicly hüke phalak she ipu hüke shingne tamnang. Tüo me jam no hüke phunge ngam bu toi wangpeng 82 ngui bu piong ja de hüke lingtam me jingne she International Human Right lan-o peiyange hüke toka heya hüke jamme phongpu hüke pha tüoyangki shepu hüke shingne tamnang. Ni shepupa me jam Taman Mon District me jam ünyu wangpeng ti ja ngoipu Jahirola Islam she minpu kahta ja hüke naoya ja te hüke hipak lep ye hüke toimeng phunge ngampu toi ling ngohyangki sheyangki. Hüme jam ünyu tüo kahta Taman Mon District mepu police shekolan-e, women police lan-e hüke phoyange kümnok mangyang ngohnang shepu hüke shingne tamnang. Tüo ühampa iya Taman Mon District me phei lei ne peipu hüyangpoi iya ADC colony tijat me ngohnang shinang. Hüme jam ünyu i original i peipu nyoijing-a Golaghat me peipu she hatüo hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me Kohima me hüke tüo high school colony jingshem me tüo wejang wepu nok, English ngao me under construction shinang, tüo wejang wepu nok me hüke tüo nyahkhok me hanyang-a nao ja hüke hanyang wayangki sheyangki. Tüote hüke police lan peiye leiyange medical team peipu jam ünyu hatüo Naga Hospital she minpu te yah-a laiyangki shepu. Ünepen tüo Child Helpline tüo hüke nyao nyei ngai kema hüke pao tonglaklan iman-e hüke Naga Hospital te yah-a laiyangki shepu hüke shingne tamnang. Peli shepupa me Ao Student Union lan-e ipu-a ngoikülakpa hatnyoi nyih-a hüke yoga shepu nyih ne hüke ise yala ja she wante hatnyoi nyih-a Naga kahtalan-a hüke yopnok te tainang. Ünepa jam toloimeipu nyih tüo nyih hüke-o yahlak ipu-a yeshu she Ao Student Union lan-e ngaowe ngaipu hüke shingne tamnang. Naga kahtok me tobacco tüo sika hei talak polak üja, yepolak üja she hüke moppe shangshelak ne mop ngohwante Naga sokalilan-e tenyih jao she itampu-a hüke tobacco she minpu hei tüo nicotine she minpu hanghipa hahpu kaiye teman tangta te yeshelak lam ngoiya pei. Tüopa lam-a polak sheyangki. Hüme tüo polak-a 2026 July tarik nyipu-a 2027 July tarik ja te ngoi she polak shepu hüke shingne tamnang. Wok shepupa me teman India sokalilan-e ipu-a teman noktan te netan aoshin ngohnangki, sheko aoshin ngohnangki she census shepu nyanne kempalan, shangtoi üte nyanne kempalan tüolan te hüke nyongnyong leilei-e yoinok me kahta yenangpu te ngohpu ne nyanne yeje kema ünyu nga ngohpu te tat ngohnangki henyan an yeje kema lüm ngohyange ja hei ngohnangki helo lam nyanpu tüowa lo ye-a tüolan te punishment phalak shinang. Tüo jingne she hüke census shangtoi menyan ne kem wante awe khak tüowe khakshu nyanlak jingne she India sokali-e public lan pangnyuha shinglak jingne ipu ngao hüke china tamnang. Nyit shepupa me Karnataka me ngohpu police üyongpa DGP shelak tüo DGP ipu-a tüo leppu ja me nao üju mei nyi hüke phunge ngampu toi ling wante video lingpu tüowa moi nyi mongyang lingpu hüyangpoi hüke imnyipa me tela ngai wante tüopa video release ne menglak ne ngai kema tüo aoyinne release ne meng ipa aoyinne tüo video social media te upload ne mengpa ne upload ne mengpa tüowa paopu ne menglak sheyangki. Me shaote numi moi-e mong lingpu video numi nyi upload ne menghu me menglak yang-o she üwangwan-a hüke ngohpu-a shapa tüo hüke-a upload ne meng ne tamlak sheyange upload ne mengpoi FIR registered ne menge tüo kahta pholak she Karnataka DGP ipu hüke shingne tamnang. Tenyih Donald Trump mongte yemeipu ipu-a, mapu social media sheyange news me Israel, Iran lan-e iman-e okpu she ünepa jam ünu iman ipu ke peace deal hüke yahpu ja ünu America tüopa America hei ünu Iran nyi tüopa wehok me Iran okpu ja shepu te America mongte yemeipu ngenang. Khakshu peace deal lingyangphei ki ngohtüoh she Donald Trump iyangki pangpa kema numan shangdang me bomb yei tailak she Donald Trump iyangki sheyange jam ünu peace deal me Israel-o Lebanon to yekeplak she ünepa jam ünu USA-o Iran te yekeplak she Iran-o USA te yekeplak ke lingyangphei te Israel lan-e Lebanon lan te yelakpe bomb-e keppu jingne she, welükpu jingne she, America President-e Israel jing Prime Minister te iyangki nang meyange tao takei she iyangki sheyange jam ünu Iran lan-e atom bomb lingshok kema Israel lan te hei shepsheplak she iman-e hüke shingpu jingne she, wepa meng ne mengpu jingne hei shepsheplak she Israel lan-e shingpu jingne she, tüo atom bomb Iran lan-e linge manshope iman-e tüo khoinyai pai menglak she tenyihpu, hüke menglak she ngangpu ngenang, tenyihpu wehok-a tüopa müktak pe me hokpu ngohnang. Hüme Israel jing Prime Minister Netanyahu ipu-a America hei ünu Iran nyi peace talk hüke-e chingmei wangmei te sign ne mengpu laiya ite yephai she iwante nangte jam phayang she Donald Trump-e jam ninge lanpu hüke shingne tamnang. Tu shepupa me crude oil shepu pheiya tenyih 7.2 hüke-a, 7.2 dollar hüke-a, nyeitek ja te hüke-a kom me yeyangki sheyangki, imanpa me chingmei wangmei lingpu-a pen me tu nyih June, July, June pen me tu me linglak she ngohpu hüyangpoi pen me tat nyih linge shoyangki sheyangki, chingmei wangmei te lai te sign ne mengpu-a, hüme tüo sign ne meng yangphei me nyih meyange man ngoipa ninge tüo crude oil jing phei yei tapu ngenang. Tüo jingne she, shapa shemelam pe te phei nyai yiklak, hüke-a menga phei nyeitek ja te ngin khonyit 7.2 dollar she kema teman India ngin me lükpeng leijei ngai kema khonyit ükhao ta pangpa ngainang. Hangne she kema dollar ja me 96 rupees ngohnang. Tüopang tüopa te ngohnang point 23 she ki ngohnang. Hüme tüome ütepu te mota moti, approximate she English ngao meinang, tüo hüke-a yahwante khonyit ta jaju, khonyit ükhao ta jaju hüke-a nyeitek ja te phei kom ye ngohnang. Hüma tüome toinan shemelam pe te minnga te phei khai kema toinan shemelam pe te phei ya ji nok shepu hüke shingemanpalan-e üte shempu hatüo shingne tamnang. Pen shepupa me Ukraine lan-e Russia te bomb hei ünu drone keppu me Russia jing oil refinery shepu nyoi tüo crude oil shepu-a hüke-a refine ne mengang iman-e jajangpang ji khlap tampu ki-e tam yahpu me tüo ki-e tam jing, tüome refine ne mengpu, minnga yoyoi ne tam han ngaipu nyoi jing, üwei-a petrol ne, üwei-a diesel ne tam han ngaipu nyoi jing ja hüke phüp mengyangki shepu hüke shingne tamnang. UK jing MP ja ipu-a, UK, United Kingdom me ngohpu shekolan lak i haja tijapan shekolan te Pakistan ne talan-e hüke-a phunge ngamu toi kange lingyangki sheyangki, sheyange kange tüo Christian ne ngohpu hüke-a Muslim ne hüke linge ngaiyangki she hatüopa UK me ngohpu MP hüke claim ne mengpu hüke shingne tamnang. Pen me nyi shepupa me G7 meeting, G7 ja Group of Seven kahtoknyu me wongnangpu shahak sheyongpu country lan nyit tipu ngohnang. Tüo G7 meeting me Donald Trump ipu-a India ahipa country phei hoklak-e hüma India phei America hüke jinglak she G7 meeting me, America President Donald Trump-e hüke ipu ja shepu hatüo shingne tamnang, tiapu ngaolan.